कुँड़ुख़ चैनल गही वीडियो कॉन्फ्रेंस नू बरचका पहियारिन, संगियारिन, एन परिछादन। और इन्ना ता नम्है टॉपिक हिके, नम्है कुँड़ुख़ ख़द्दर जवान जुवतीर, या आदिवासी, नन्ना आदिवासी जाइतर गही ख़द्दर जवान जुवतीर, कोहा कोहा शहर नू कानर नलख नना गही नामे ती। तो ये काम जे मानव तस्करी गे लेके कोहा शहर नू नम्है जोंख़र पेल्लरिन होअनर की कानर, तो ये जारी रहना चाहिए, मने ये दव कत्था हिके, एन्ने मन्ना चाहिए, अदिन नमा के रोक टोक मन्ना चाहिए, का नन्ना चाहिए। तो नीम एन्देर कत्था इदिन बअदर तो अपन अपन नाम हो, इदी की बारे नू कछनखरओ। तो राजू भाई, नीन थोड़ा सा इदी की विषय नू तेंगबे पहें। हो। जो जमारिन बखुन नम्है कॉन्फ्रेंस नू रअदत होरमारिन ओलग्गी। ओलग्गी, ओलग्गी। एन कहना चाहदन कि नम्है आदिवासी समाज नू जो मानव तस्करी रई, ईद तो पलायन जरूर नम्है केवल कुँड़ुख़र गे ले मला, मतलब पूरा जेतना भी रअनर इसन नम्है ख़ेख़ेल राजी नू होरमर गे ले ईद तो रोकना चाहिए। और ईद गे ले कानून हूँ रई होरमर दिम अख़नर। लेकिन ज्यादातर नम्है भुक्तभोगी तो नम्है कुँड़ुख़ आदिवासी समाज ता आलर दिम हन्नी मन्नर। तो काहे, ये जो मानव तस्करी बअनर, मानव तस्करी बअना गे मतलब कि ठगना, फुसलाना और पैसा कौड़ी की लालच चिअना, नलख की हरा भरा एदना, एन्ने ननर की आरिन चुपके से, कई बार तो आ पेल्लर जोंख़र की आयो बाबर हूँ बलनर कि एंग्है ख़द्दर एकसन केरर, तो चुपके से हूँ भोंगनर चिअनर आ ख़द्दर, काहे कि एड़पा पल्ली ता आलर, कई आलर इजाजत मल चिअनर। तो ख़द्दर नम्है दिल्ली गुट्ठी नू चइल कानर। तो एन्ने जे ठगना फुसलाना की होअना और अयंग बंगर ती बिना सहमति गुट्ठी भी ले होअना, बहरी ले होअना, इदिन हूँ ओन किसिम ती मानव तस्करी बअनर। काहे कि असन दिल्ली नू एन्देर काम नन्तओर असन, चाहे मुंबई नू, अदिन हूँ बल्ली एन्देर काम चिओर असन, कमाल चिओर, एन्देर ननोर। पुलिस विभाग हूँ कई बार धर पकड़ गुट्ठी ननी, और इदिन मानव तस्करी जे, अदिन मतलब कि एतना भी केस बरई होले इदगी अनुसंधान मनी दिम, क्यों ना एकसादिम केस मनी ईद। तो अनुसंधान इदगी मनी दिम। गिरफ्तारी मनी, जांच पड़ताल होरमर कुछ मनी। ईद मला कि ओंगोल केस मंजा केरा तो इदगी जब तक इदगी हन्नी मा और अनुसंधान क्लियर मा मना केस छन्नी मनतेंगे रे। अच्छा, मान ला होआ कि अगर नेकअम, एकअम ख़द्दारिन अयंग बंगर की बेगर सहमति, फुसलअर की, लालच चिअर की, एकसन नीकिम एजेंटर जे दिल्ली मुंबई गुट्ठी ती एजेंट बनअर की बरनर आर ठगनर गुट्ठी की काम से अदिन सहमति होअनर आ पेल्लर जोंख़र ती की अदरिन ले होअनर। तो अगर केस मंजा केरा, आर की तंग्यो तम्बा अगर केस नंजर चिच्चर या गुमशुदा की एफआईआर नंजर चिच्चर होले आर मइय्याँ एन्देर एक्शन मनी, आर अगर पकड़ारर गुट्ठी होले। आर मइय्याँ अक्कुन जैसे तंग्यो तम्बर नंजर ना एफआईआर। हाँ। तंग्यो तम्बर नंजर तो उसके बाद नू मान ले इबड़र हन्नी अपहरण की नंजर या किडनैपिंग की नंजर चिच्चर, केस नंजर चिच्चर मान ले। हाँ। जब तक आद मतलब कि जो कुकोय या कुक्कोरिन या जोंख़ारिन होअदर जो केरकानर अबड़र की जब तक रिकवरी मा मनो, आ केस उसके बाद नू तब तक क्लियर मला न मनो। अदगी तुरुम ना मेना चाहोर कि निंगन वास्तविक नू ठकादर होचर या फुसलादर होचर ना निंगन पड़ताड़ित नंजर मतलब होरमर कुछ तो अदगी गुस्ते की मेनोर ना। अगर एका कुक्कोस का कुकोय, जे एड़पा ती चइल केरर, अयंग बंगर बल्लनर थाना नू रिपोर्ट नंजर, लेकिन ने होच्चा अदगी बारे नू कोई आर गे अता पता मल रई और कुकोय एकसन केरा अदगी कोई जानकारी मल रई। तो इदिन पुलिस एकासे इंक्वायरी गुट्ठी ननी, एकासे मना विधि खोजी। जैसे कोनो नू मतलब कि एड़पा ता आलर गे हूँ पता मल्ला, तो इया नू तो मतलब कि जैसे एन्दरा बअनर, मतलब कि आसपास नू नेकिन जो बिचौलियर मन्नर, है ना? हाँ, जैसे लेबर गुट्ठी होअदर कानर, चेन्नई दिल्ली गुट्ठी होअदर कानर की मला। हाँ। तो अबड़र तुरुम जैसे जब तक नीन लिखित आवेदन थाना नू मा चिओय, तब तक कोई कार्रवाई मा मनो, मौखिक मा मनी। इदरिन काम नन्ना के लिए लिखित निंगा आवेदन चिअना। उसके बाद दिम आस्ते की स्टार्ट मनी अनुसंधान। जैसे कि, मतलब कि शक की आधार नू स्टार्ट मनी केस। जैसे कि मा बअनर, हाँ, जैसे ओन्टा से चार जना मिलरआ तर नेखय मर्डर नंजर चर। तो ओन्टस धर्रोस होले ऑटोमेटिक होरमर की नामे बरओ कालो इय्या नू कि ने एन्देर नंजा, एकासे होचर, एका गाड़ी नू होचर, एकसन नानी नंजर। वही हिसाब से मनी काली इबड़ा की जांच पड़ताल। अच्छा, हाँ, हाँ, का जैसे कि पद्दा खेप्पा नू नीकिम पुना एथरा जात नेखा भी हम पाही गुट्ठी, पाही बरचर पुना। तो अबड़ा गुट्ठी ने आज केस नन्नर आरती मिन्नर होता है कि भाई ऐसा कोई दिखे थे गांव में या तो कहीं आजू बाजू पड़ोस में। तो आरती मिन्नर होले। तो बहरीन ता हूँ, चाहे बहरीन ता हूँ हिकदस मला, होले आस पद्दा पहले अकेले मा बरोस, नेखा थ्रू माध्यम ती जरूर बरोस। अकेले तो मा बरोस पद्दा लेबर कानर। हाँ। जैसे कि एका फलना की संगे बरचकस आसिन फर्स्ट नू धरोर ना कि इसकी संगे बरचकस। अकेले चेन्नई ती बरादर निंग्है पद्दा नू थोड़े करोस लेबर गे। नेहा किसी की नेखा माध्यम थ्रू बरचस। तब उसके बाद लेकिन छानबीन स्टार्ट एन गा कई बार एरदन कि जे पद्दा खेप्पा ता आलर जे केरका रअनर एन्ने कोहा शहर गुट्ठी नू काम गुट्ठी नना गे। विशेषकर आया नलख गुट्ठी गे या तो फिर मजदूरी गुट्ठी नना गे, घरेलू नौकर गुट्ठी गे कानर। आ पद्दियर दिम जे है ना, बरनर खोले आर गे हूँ एजेंटर हो सकता है, आर गे मना उनकी पैसा चिअनर होते, है ना, 4000, 5000 जो भी या 10,000, तो आरिन बअनर कि भाई नीम पद्दा ती होअर की ओन्दरआ के पद्दा। तो आरिम एजेंट की हाँ, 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 मानी, हाँ। आर एजेंट की काम नन्नर, और फिर तो हाँ, मतलब कि अबड़र की का, अबड़र गे एन्दरा बअनर, कमीशन रई। ओन्टा आलारिन होआ कालो, होआ दरे कालो मला, मंथली नू आस की 5000, 500 रुपया खखरी। एम्हा गुस्ते नन्नर अन्नु पद्दा तरा एम्हा। जैसे कानर हैदराबाद या तो इन्नु बेंगलोर, कोलकाता मला होले, जैसे एम्हा तरा एमडी रअनर मला मोहम्मडन अबड़र, अबड़र गुट्ठी होआ दरी कानर गुट्ठी। हाँ, कुँड़ुख़ारिन। उचा निमा के ने नलख नन्तोम बअदर होआ दरी कानर। और ई जो नम्है ई तस्करी, मानव तस्करी जो कुँड़ुख़ार की नम्है मनी आदिवासीर की, इय्या नू मुख्य कारण मनी के अशिक्षा मनी काली और उसके बाद नू बेरोजगारी, गरीबी। एन्देर ना? गरीबी की चलते आलर फसल एन्ने हूँ एड़पा पल्ली नू नलख गुट्ठी मल्ला, उचा नमा दिल्ली पंजाब निकिंग होआ दरी कानर, बअदरी चइल कानर। तो ई चड्डे जो है कि नम्है एक तो गरीबी बा और नलख मा ख़क्खरना और ढिबा गही एड़पा पल्ली नू बेरोजगारी और कई सारा कत्था रई, फैक्टर रई, अदी के चलते एक तो अशिक्षा हूँ रई पद्दा खेप्पा नू, अदी के चलते हूँ, अदी के चलते हूँ नम्है आदिवासी या कुँड़ुख़र ख़द्दर अदगो इजगो कानर। अल्पना, निंग्है एकासे सोचना। मुन्द गा निमन ओर्मारिन जय जोहार। जय जोहार, हाँ, जय जोहार। पहला मानव तस्करी ईद ओन्टे दव कत्था गा मल्ली, नमा गे बओत का नेकअम गे हूँ बओत ने। हाँ। लेकिन इदी ही बग्गे भोगी का बग्गे जो अदी ही मतलब प्रभाव इत्थरई, आद नम्है आदिवासी भाई बहन मक्का समुदाय नू बग्गे इत्थरई। और अदी ही ओन्टे एन सोचदन अपन तरती की, कि नम्है जो आलर मन्नर बेहद मतलब एन्दरा बअना चाहिए, भोला। सरल और एकदम सोझा बअनर जे एकदम अन्ने रअनर, मतलब आलर एकासे आरिन हने दे घुमाबआ बेद्दोर अन्ने मार घुमारनर कानर। हाँ, इदरी भी कत्था बओर अदिन एकदम झट सा पत्तुओर बा, पत्तुओर। हाँ, गन पत्तअनर हुचिनर और तुरंत मतलब आर ही कत्था नू अट्रैक्टिव मन्नर कानर। है ना? इदी वजह ती मतलब नम्है समाज नू बग्गे पलायन इत्थरई, जमेर मतलब कोहाँ शहर तरा कानर, नलख काना गे। और इदी ही जो कारण हिके, ओन्टे दू ठो कारण नू ईद बरई कि पारिवारिक स्थिति ठीक मा रई। जमेर गे इन्देला का आगू ता परिया नू हूँ पैसा ही चाड़ जमेर गे रई। तो अदी ही पूर्ति नना गे आलर मतलब कोहाँ शहर तरा कानर नलख बेद्दा गे। और दूसरा कारण ईद मनी कि परिवार ता जो माहौल रई आद ठीक ठाक मा रई। आद एकासे कि अयंग का बंगर, खास करके बंगर, नेथै जो एकदम कि ओन्ना मोख़ना नू लिप्त रअनर। अन्ने ती ख़द्दर असकटरनर कानर। ओन्नर मोख़नर। आरिगे मतलब जैसे पढ़ा लिखा लगनर होले हूँ आरिगे अन्ने माहौल बना कुल्ली। मने तंग मन्नर कानर बा, जैसे अयंग बंगर हाँ, तंग मन्नर कानर, हाँ। अदी वजह खिजरारनर की आलर उरुखनर कानर। कई ठो आलर ऐसे मनी कि मतलब शहरी, मतलब चकाचौंध ती इम्प्रेस मन्नर की अजगो कानर और कई ठो आलर जो खिजरारनर की कानर और त्रस्त मन्नर की कानर। तो और ओन्टा सबसे पहले एन सोचदन, हाँ, और ओन्टा जरूरत बा, जरूरत की चा, मने पैसा की जरूरत पैसा की जरूरत जमेर गे रई। हाँ, अदि के तो चलते आ जरूरत ही पूर्ति गे आलर उरखनर। जैसे पेल्लर गुट्ठी रअनर, कई ठो परिवार ता स्थिति ठीक मल्ला होले अबड़र पढ़ना लिखना अम्बनर चिअनर और पर एड़पा गे कुछ नना ही सोचअर की अबड़र उरखनर की कानर। अबड़ा गा दव कत्था हिके इदी गे, लेकिन मतलब एन्दरा बअना चाहिए। अजगो कालर की आरिगे मतलब अच्छा माहौल ख़क्खरा होले गा ठीके हिके। लेकिन जैसे कि एन एंग्है मतलब नौकरी ही समय नू ईरकदन, एम खुद एम दिल्ली मुंबई तरा कादम आलारिन ओन्दरआ गे। तो कई ठो कुकेर ही मतलब जो स्थिति रई असन, आद एकदम दुखदाई रई। इजगो जो मुन्ध नू राजू दास बाचस कि मतलब बिचौलियर बरनर, इजगो ती ठगनर होअनर कानर, अबड़र एन्दर ननर, आरिन प्लेसमेंट एजेंसी नू बीसनर चिअनर बा। हाँ, हाँ, हाँ। अबड़र बीसनर चिअनर और अदी ही प्लेसमेंट एजेंसी ही जो संचालक रअनर, अबड़र जरूरतमंद जो आलर रअनर, कोहाँ कोहाँ आलर, नेका गे जो मतलब काम नलख नना गे मतलब आल चाहिए रई, अबड़र आर ही ती कॉन्टैक्ट नन्नर। होले जो ईर इसन बीसनर, मतलब होअनर की आ जो प्लेसमेंट एजेंसी नू बीसनर, आरिगे कमीशन ख़क्खरई। नलख अबड़ा ख़द्दर नन्नर और आरिगे कमीशन ख़क्खरई। एन्ने मनी। होले एन बअदन कि जो नम्है जो समुदाय ता जो परिस्थिति रई, अदिन पहले सुधरअना मनो नमा गे। एड़पा ता माहौल अदिन ठीक ठाक नन्ना मनो। ऐसा मल्ला कि गरीबी ती आलर मतलब कोहाँ आल मा बन्नर, ऐसे मल्ला। कई ठो आलर, कइयो ठो उदाहरण नम्है सामने ईथरई। का मेना गे हूँ ख़क्खरई होले फिर अन्नु ती हूँ आलर उबररनर की बरनर। तो अदी ही एन्दर कत्था हिके कि जैसे ही नम्है छत्तीसगढ़ मंजा, झारखंड गुट्ठी मंजा या ओडिशा गुट्ठी ता गा बग्गे बल्लोन एन। पर नम्है तरता आलर गे ना छोटे मोटे नलख नना गे लज्जे लग्गी अपन एरिया नू। तो एन बअदन कि आ जो लज्जे रई, अदिन सबसे पहले नम्है जिया ती ओथरना पड़ारओ। नाम एरदत कयनो ठोके, जैसे ई नम्है छत्तीसगढ़ नू बहरी ता आलर बरच बरच एकदम आल बंचर केरा। अबड़र एन्दरा ननर, ठेला लगाबअनर, रेड़ी लगाबअनर, है ना? अत्तु तिकिम आलर मतलब ख़ल्ल उखड़ी होच होच आल बननर कानर, कोहाँ कोहाँ बिल्डिंग गुट्ठी ठोकनर चिअनर और आर नम्है गुसला आलर गे मतलब काम चिअनर। तो नाम एन्दर मतलब ई जो घरेलू जो नलख काम मनी या तो फिर छोटे छोटे ठेला वाला नलख या तो फिर एन्दरम हूँ जो छोटे छोटे रई, अदिन अगर नाम नना गे मतलब तैयार मनोत तो मानसिक रूप ती सबसे पहले लज्जेन ओथरोत तब नाम आ नलखन नना ओंगोत। हाँ, और तो पैसा ऐसे मल्ला कि नम्है तरा हूँ पैसा मल्ला, पैसा मल्ला। ऐसी मल्ला। हाँ, नम्है आलर, लेकिन आदिम हिके कि अपन आलर ही मझी नू रअर की नीन नलख नना, निंगा गे एड़पा पाली ती गेच्छम हूँ काना मा मनो, प्लस निंगा गे इनकम हूँ मनो, है ना? तो आदिम हिके कि एड़पा ता माहौल अदिन और नम्है जो आसपास ता माहौल रई, अदिन पहले नमा गे सुधरअना पड़ारओ। और ये जो एन्दरा बअनर परिवार गुट्ठी नू जो असामाजिक तत्व बअना चाहिए, और आ चीजन नमा गे गेच्छा नन्ना मनो। हाँ, जैसे घरेलू हिंसा बअनर। एंग्है, हाँ, हाँ, घरेलू हिंसा, हाँ, चाहे जो भी बनो। पुलिस या तो कानून के हिसाब ती घरेलू हिंसा बअनर, है ना? घरेलू हिंसा, एड़पा ता आलर तिम प्रताड़ित नन्नर, एड़पा ता आलर। हाँ, आदिम हिके। तो आ चीज हिके, ख़ोख़ा नू कार्यवाही मन्ना मा मन्ना अदगा अलग चीज हिके। लेकिन कई ठो केस नू एन्ने बरई कि जैसे ख़द्दर या जोंख़र पेल्लर जो भी हिकनर जो अपनी स्वेच्छा ती कानर ना, और कई आलर दनेम बहला फुसलअनर की होअनर, अन्ने नू कानर की मतलब अजगो कानर की अगर दव अड्डा ख़क्खरा केरा होले गा ठीक है, मतलब दव अड्डा मा ख़क्खरा होले फिर आर गे गा उज्जना हराम मनी काली, लेकिन असले की उरखा गे आर पोलनर। एकासे, जैसे कि प्लेसमेंट एजेंसी ही जरिए कानर होले आर गा प्लेसमेंट वालर गा कमीशन होआ लगनर। होले नेखय कोठी नू का एड़पा नू केरका रअनर, अबड़ा ख़द्दर ती गा अबड़ा रेट के काम होअनर। और जैसे एड़पा गुट्ठी बरआ बेद्दोर का किर्रा बेद्दोर गुट्ठी होले कई ठो परिवार तरा ऐसे मन्नर जो आलारिन आल मा समझरनर, समझारओर। होले अन्ने आलर आरिन प्रताड़ित नन्ना शुरू नन्नर चिअनर कि एम पैसा चिआ लगदम, निमन नलख नंतआना ही, अन्ने बअर की। जैसे ओन्टे केस नू दिल्ली केरका रहचकम, असन मतलब असले के तीन झन ख़द्दारिन ओन्दरकचकम एम। अच्छा। तो आमे से नू दू झर गे गा बढ़िया एड़पा ख़क्खरकी रहचकी चाहो, होले अबड़र मल कालोम बाचर बा। संगे तम्बर ही शिकायत के तिकिम केरका रहचकम एम। तो ओन्टे ख़द्द भेर एमन एरिया, एम तिंकम अदिन कि एम छत्तीसगढ़ ती बरचका रअदम, एड़पा कालोय बाचकम। आ ख़द्द एकदम चींख़ा हेलरा, एकदम चींख़ा हेलरा, मतलब ई आलर गे नू चींख़ना चइल बरचा, है ना? अन्ने मतलब अदी खेड्ड खेक्खा नू गुट्ठी एकदम लौचका ही का ओलताचका ही चिन्हा गुट्ठी रहचा, होले आ ख़द्द एका कंडीशन रहचा अदिन गा तानिम अखा ओंगी। तो अदिन हूँ होचका रहचकाचर एन्ने बहलर फुसलर की कि अजगो बग्गे पैसा चिओम, एन्ने नलख मनी, एन्ने नलख मनी, मतलब बग्गे शारीरिक मेहनत मा नन्ना पड़ारो निमागे, ऐसे वैसे ना बअर की। तो एन्ने मनी होले अदिगे मुन्द गा नमागे नम्है गुसले किम शुरू नन्ना पड़ारो, होले केला बंद मनो। और ये मानव तस्करी जो कत्था हिके, इद दव कत्था गा मल्ली। माने इद जो नियम की विरुद्ध दिम हिके बा, है ना? तभी तो नियम विरुद्ध रई, तभी तो पुलिस कार्रवाई ननी बा। अगर नियम विरुद्ध मल रअना के एक्शन एन्देर गे पुलिस ननो। हाँ, हाँ, मतलब कि मानव तस्करी जे है, इद मलदव कत्था हिके, और मानव तस्करी नम्है कुँड़ुख़र के मल पड़ारना चाहिए, आदिवासी के मल पड़ारना चाहिए। हाँ, हाँ, हाँ। तो ओन्टा ई 2-3 साल मना लगी, झारखंड ता ओन्टा, एन ईरकचकन, न्यूज पेपर नू बरचकी रहचा, तो ओन्टा करीब करीब 13 साल की कुक्कोय रहचा। आद ओन्टा एड़पा नू रआ लिया और आर शायद डॉक्टर दंपति कुछ रहचर। दोनों कमाबआ लियर पैसा और छुट्टी होचर की शायद विदेश का एकसन चइल केरकचर दोनों पति पत्नी। रहचर, ख़द्दर ने आर गे मल रहचर ने, तो पति पत्नी रहचर आर विदेश चइल केरर। और आ मइय्याँ, आद घरेलू नौकर नना लिया। अदिन आर ताला लगवा चिच्चर, ताला लगवा चिच्चर, कते उरखना गुट्ठी बंद। तो अक्कु आर के ओना मोख़ा के एक महीना दिन घी एकासे इंतजाम रहचा, मल रहचा, एन्देर ओना लिया, मोख़ा लिया का भूखा रआ लिया। तो बहुत दिन मंजा, मंजा, रअनू रअनू अद अकबक रआ लरा, तले फिर गैलरी तरा काम से उरखा, बली गुट्ठिन तिसका की तले चिल्ला रआ लरा, बचाओ, बचाओ, बाच की, कि हमको निकाल लीजिए, बचा लीजिए। ख़ने फिर जे डहरी इकुर गुट्ठी या आजू बाजू पड़ोसीर गुट्ठी एरियर की फिर अदिन सीढ़ी गुट्ठी अरगाचर, नंजर की एत्ताचर बआ किया। तब पुलिस के सुपुर्द नंजर, दिल्ली पुलिस के। तो एन्ने किसिम की मनी काली केस। तो नम्है ख़द्दर के, जवानर युवतीर के ये सब चीजें सोचना चाहिए, अयंग बंगर के सोचना चाहिए कि भाई ख़द्द काल की, कई तो सहमति ती हूँ कानर बआ, अयंग बंगी सहमति ती हूँ आर तइना चिअनर, सोचा पुनर कि ख़द्द या कुक्को से एका एन्देर ननोस, एन्देर काम चिओर, हमार जे को कोई कोहा कोहा आलर गुसन आर के एजेन्सीर चिआ लगचर। तो असन फिर आ एजेंसी गा भी काम है कि कमीशन मोख़ना और सुपुर्द नन्ना चिअना। फिर सुपुर्द नंजर के आ एड़पा नू फिर ने ओनर है कि आ एड़पा के एकसन काम नन्ना। आर की व्यवहार एकासे रई, एन्देर काम नन्तअनर, शारीरिक और मानसिक प्रताड़ित नन्नर, का एन्देर नन्नर, अदिन गा बल्ला नन्ना मला आयो बाबू खबर कि एन्देर असन मना लगी। तो ई चट्टे, ई सब चीजें हुरमी सोच बुझ के ख़द्दर तइना चाहिए। और ये सबसे ज्यादा नम्है आदिवासी नू ये समस्या भी बग्गे थरी बा। और बड़ा आसानी से काला हो चिआ लगनर एकदम। ओन्टा ओन्टा पद्दा नू इजगो सिमडेगा तरा, झारखंड नू इजगो लोग गुमला, लोहरदगा, इजगो जशपुर गुट्ठी नू बहुत सारा एन्ने केस मिलरी और आलर नम्है काम। तो इदिकी और एन्देर परिणाम मना ओंगी और या फायदा हूँ एन्देर, इदिन हूँ थोड़ा सा तेंगके, है ना? हाँ, गुरु राम इबड़ा की पत्तन। नीन तेंगा कि ई जे नम्है आदिवासीर चाहे कुँड़ुख़र ख़द्दर जवान जुवतीर दिल्ली, मुंबई या मेट्रोपॉलिटन सिटी नू कानर, तो आर के काना ती एन्देर फायदा मनी का एन्देर नुकसान? फायदा और नुकसान। फायदा तो सर एन्देर मल्ली, नाम, जेमन 2 बछर आगे नाम छत्तीसगढ़ केरका रहचकन। अच्छा। हाँ, रायगढ़ नू रहचकन। असन इसकन नम्है जे टोला पाड़न तो होनर के कानर बअनर, बग्गे बग्गे पैसे चिओम बअनर के होनर कानर। आर असन होनर कानर के कम पैसा नू खटाबअनर। जेमन एड़पा नू बअनर, जदि बाचा बुचा असन, एन्देर नलख मा कमतो, निंग्है खाली रअतो, कुत्ता के रअतो, इदिन कमतो, इदिन कमतो। नाना रकम बअनर के होनर कानर। आर पैसा, इसन बग्गे बअनर के होनर कानर, 10,000। तारपरे अनेक अनेक समय एन्देर मनी, 2-3 मास खटाओनर, ओन मास पैसा चिअनर। और बाकी पैसा चिआ मन्नर, एन्नो कमनर। तो नीन इसन तो छत्तीसगढ़ नू बरचका रहचकय? नम्है रायगढ़ नू रहचकन। अच्छा, रायगढ़। रायगढ़ नू रहचकय, अच्छा, अच्छा। हाँ। हाँ, तो मानव तस्करी गा, मानव तस्करी बअना गे मतलब का, तो एकसन हूँ मना ओंगी, कोई जरूरी मल्ला कि निंग्है दिल्ली, मुंबई दिम मना। हाँ। तो एकसन हूँ, अगर अन्नेम, अगर आलारिन काम नना गे, चहे इन्द्रिम नना गे ओनर, बहला फुसला के विशेषकर, तो अदिन भी बअनर। तो अदि एकसन हूँ मना ओंगी, ठीक बात है। तो इतरू फायदा, फायदा इदिन रई कि कुछ पैसा ख़क्खरई बा, है ना? कि जैसे पद्दा खेप्पा नू आलर रअनर तो बेरोजगार रअनर, अन्ने मन्ने ख़न्नु गुट्ठिन ओक्कोनर, और अन्ने टाइम बिताबअनर कुद्दना नुंगना ती, थ्रू बहरी कानर होले आर गे जोक पैसा ख़क्खरई काली। लेकिन इदी की पीछे बहुत कोहा नुकसान हूँ मना ओंगी आलर की। कभी-कभी जिंदगी चली काली, आलर लापता मन्नर कानर, है ना? लापता कई गो मन्नर कानर। इदे जेमन लॉकडाउन नू ने ने बहरी रअनर आर के जोन्नो अनेक असुविधा। एखन तो नाम रअदम, जेमन उड़ीसा नू नाम रअदम। अच्छा। हाँ, उड़ीसा नू रअदम एखन। ओ, अक्कु निंग्है एड़पा गा एकसन, उड़ीसा नू रई? मला, उड़ीसा मला, बंगाल नू, आसनसोल। अच्छा, आसनसोल नू, अच्छा, अच्छा। हाँ, हाँ, आसनसोल, आसनसोल। आसनसोल का बहुत कोहा शहर, ये आसनसोल का काम ख़क्खरओ पास नहीं। हाँ, नम्है इसन ये कंपनी नू बरचका रहचकम। तो राजू भाई? एंग्है बअना है कि इदगी जो नम्है मानव तस्करी रई, इय्या नू तो मतलब कि हमरर गे नम्है समाज ता आलर गे इतना भी जागरूक मन्ना चाहिए कि हमरिन अपने नू सोचना चाहिए कि ईद सही के एकदा गलत। ई तो हमरर आलर एरा दरी, मेना दरी तो सिखरना रअनर ना। हाँ, हाँ। ई मला कि सोच विचार नना दरी ख़द्दारिन तइना आन, तइना चिअना रई दिल्ली बम्बई खटआ गे। इदिम आगे पीछे सोचना रई कि असन कालोर होले दव नलख ख़क्खरओ कि मल ख़क्खरओ, एकसन ख़क्खरओ, इबड़ा सब विशेषकर ज्यादा ध्यान चिअना चाहिए आलर गे। मतलब कभी-कभी बहुत आलर गे तो अच्छा जगह नू, हन्नी नलख गुट्ठी ख़क्खरई होले अबड़ार तो खुशी-खुशी बितुनर और खुशी-खुशी एड़पा चइल बरनर। इय्या नू इदिन इबड़ार गे लाभ मनी कि चलो अच्छा जगह केरकन, अच्छा नलख ख़क्खरा, अच्छा ढिबा गुट्ठी ख़क्खरा, और नलख नना दरी चइल बरचका। और ने जे फसरनर कानर गलत हन्नी नू, अबड़ार गे लिए मतलब आस गे हूँ पूरा दिक्कत, मतलब के एन्दरा बअनर, आस गे हूँ हन्नी, अबड़ार गे प्रताड़ित नन्नर, अबड़ारिन शारीरिक कष्ट मनी, और एड़पा हूँ बरआ पोल्लनर। फिर इन्द्रिम बाद भी कोई घटना मनी कलन आस्ते के फिर नन्ना जगह हूँ बीसनर चिअनर। बीसनर चिअनर। इय्या नू मतलब कि परिवार गे आलर गे दुख लग्गी कि मल तइना होले ठीक रहचा, लेकिन केरास तरफ मल बरआ लगदस, लापता मन्नर कानर। इदगी अनुसार नू नम्है आदिवासिर गे, मतलब कि हर एक साल हन्नी नन्नर, जैसे हन्नी गिनती गुट्ठी मनी कि ए बग्गे आलर लापता मंजर, जे रजिस्टर मेंटेन मनी कि ए बग्गे आलर लापता मन्नर, अइय्यन हूँ दर्ज मनी हूँ ज्यादातर एरोय आदिवासिर गे। आदिवासिर गे जे हन्नी बहुत आज जो दीदी हन्नी नम्है अक्कुन आदमी रूपा दीदी बाचा कि नम्है आदिवासिर बहुत भोला भाला सीधा साधा रअनर। ई तो वास्तविक नू हमरर दिम अख़नर, पूरा इंडिया ख़ी के आदिवासिर ए बग्गे हन्नी रअनर। तुरत फुसलरनर कानर। ई तो बात सही है। लेकिन फिर भी कुछ भी नन्ना से मतलब कि सोच समझ के बहरी काना या अच्छा जगह दवले आलर से गे संगेंग काना चाहिए, एंग्है कहना है। पहली ईद गा ओन्टा मूली कत्था ईद रई कि अगर ख़द्दर का लगनर तो आर एजेंटर के थ्रू ती या तो प्लेसमेंट के जरिए अगर का लगनर तो कोई गारंटी मल्ला कि जे मालिकर जे आर घेरो और असन काम नना कानर आलर अच्छा ख़क्खरो। मतलब अनिश्चितता रई बा। मने कोई निश्चित मल्ला। मला, है ना? जैसे ईद मनी कि पहले जो पद्दन ता जोंख़र मतलब कि ओन खेपा केरकानर, ओन खेपा जो पहले केरकानर, आ जगह नू कालोर होले मतलब कि सही जगह ख़क्खरो ना। और मतलब अचानक कालोर असन तो मतलब एका जगह कालोर अदिन पता मल्ला ना। जैसे पहले ओन्टा भइयोस केरकादस, ओन्टा भइयोस असन नलख नन्दस। ओखन ओन्टा भइयोस केरा। तो आस गे उसानी कालोस होले आस तो तेंगोस ना, एंग्है जगह ई दवले नलख रई, इसानी बरआ। ला आस गे तो मंजा केरा कि इय्या नू लाभ मंजा कि अच्छा जगह ख़क्खरा। और जो अनजान जगह नू कालोर होले असन तो कभी-कभी अच्छा हूँ मना ओंगी, धोखा हूँ मना ओंगी, मनी कि बा? तो हाँ, निंग्है बअना सही हिके, लेकिन मान लीजिए कि अपन पद्दा तर हूँ अगर होआ लगनर, होले हूँ कई बार धोखा मना ओंगी, काहे कि ये जे ईस गा पद्दा तस हूँ जे बरचकास, आस ओन्टा एजेंट बेसे काम नना, आस गे पैसा चिच्चकर रअनर ना। ईस हूँ कओस कि प्लेसमेंट के जिम्मा चिओस बा, प्लेसमेंट के जिम्मा चिओस। अब प्लेसमेंट आलर, आद गुज गति जे निवेदन बरचकी रई, रिक्वेस्ट या आवेदन बा, आ हिसाब ती आर प्लेसमेंट ननोर। तो अक्कु आ प्लेसमेंट ती एका आलस के एकसन दव का मलदव, नहीं। एकसन तइयोर आद का बलनर मला, आर हूँ पद्दा ता आलर हूँ बलनर ना। हाँ, नन्ना जगह पे। तो राजू, थोड़ा सा और उन्होन, और उन्होन अल्पना मैडम गुसन कालोत। तो अल्पना, थोड़ा सा, एकदम नम्है गुसन सिर्फ 1 मिनट बचल की, एकदम 1-1.5 मिनट रई। हाँ, तो थोड़ा सा निंग्है, मने शॉर्ट नू बा के एन्दरा। उर्मी कत्थन का ददस तिंगे चस राजू ददस। कुल मिलाकर के आदिम हिके कि जैसे जानकार आलर हूँ अगर होआ हूँ लगनर ना होले तो आर हूँ जैसे आर नलख नेकिम ननोर होले अबड़र दव अड्डा नू चिओर अदी ही हूँ गारंटी मल्ला कि चलो जान पहचान आलर गने काला लगनर होले अबड़र दव अड्डा नू रओर, अदी ही हूँ गारंटी मा रई, जैसे कि ददस बाचस। और वैसे भी प्लेसमेंट वाला ती मतलब एन्दरा बअना चाहिए, अदी ही हूँ गारंटी मा रई कि अन्नु हूँ दव अड्डा दिम ख़क्खरो, लेकिन किस्मत कुछ जगह ऐसा मनी कि आद साथ चिच्चा होले दव एड़पा पाली ख़क्खरई काली। अब जोंख़र गुट्ठी फैक्ट्री गुट्ठी नू नलख नन्नर होले अच्छा मालिक आलर ख़क्खरनर कानर, बढ़िया पैसा कौड़ी ख़क्खरआ लगी, है ना? होले आद ठीक रई। अन बढ़िया एड़पा ख़क्खरा होले ठीक रई, आर एड़पा पाली काला बरआ ओंगनर, एड़पा पाली ता आलर गने कत्था कमआ ओंगनर, या तो फिर दव पेमेंट ख़क्खरआ लगी होले अक्कु ती एड़पा ही उत्थान मना ओंगी। तो निमा गे जे बरचकर दरा बहुत इम्पोर्टेंट, बहुत अच्छा जानकारी ख़क्खरा, नीम बरचकर ओर्मर गे बहुत बहुत धन्यवाद चिअदन। तो काना तो पहले निमन ओर्मारिन उन्होन फिर से ओलग्गी। निंगन हो ओलग्गी। निंगन हो।